Ene ko kaka. Ia, mena ko te falepukupuku tena ko fai. Ko Kina mo Kenieti mo Tapusi konā i luga. Na e tuki na tou a tala falepukupuku. Ia ko tala tena te, mena ko tala tena. Takitaki ka magina. Pata. Tena ko pata. Te kau fakalava tena e tu mai konā. Mata ko Tavita tena, aga tusega. Tamaliki a Naniseni. Ko Kina tenei. Kenieti tena. Na fuli mai tena tua. Tena tamana ko Sokomani ne. Ia. Ia ko Tavita tena. Ia ka fano koe. Tala mai koi pe ia ata ke lavea mai ne te kau kāmea, fanau Nukulaelae kolā se oko mai ki te aso lasi o tatou tenei ne fakalavelave tenei ke lavea mai ne latou tatou konei e. Au saki atu ki te logo mamae tenei e fakafeagai mo tatou ne. Ia, mena ko tagata o te fenua konā e feagai mo te faitega o te fale tenā pukupuku. Ko fai foki la meakai te faulufalega na. Suavai usu te po sefulu. Ena tagata o te fenua nei ko se nofo i te fakatokatokaga o lotou fale. Falesa tenā e fakaotioti. Falepukupuku tenei ne fai mai te potukau tenei ke o mai o faite aka te falepukupuku. Tenā ko ne tuki ia fuafua. Tala vaka ona o fakaotioti aka fua ko tuki ei te kapa. Ia ko te aka fakalava tenā. Ia, mena ko te lukuga o kauli a te fenua i falesa. Takitasi kauli, ai kalaui, takilua tuatiti te matanio. Konei ko tutu atu i konei, ia, lua toeaina konei. Ia te mea tenā loaloa, ia Alotonu e toetoe, kae loa tenā kauli. Ia ko mea konā e lua, Sokomani konei te feitu, Teake tenā i te kogāloto, Siale tenā i te feitu, ko Filipo tenā. Tenā i te feitu atu. Te pogai ne pakia ai tena kauli, ko te aka galo ne tapule i te fanoga o fagai. Tenā. E la mea konei? Mea konā tuatiti. Tuatiti tela e pakia. Ko te peiga lona sala i te peiga tuafale, tuafale. Tisi na pau ani ko fonu iko. Mea nei ko te falepukupuku. Tenei ko pae ne fakakapa. Matou nei ne fai te talo i te po. Tenei ko fakaotioti. Mea nei ko toku tavale. Ia. Wai si fakatiko nei koe? Ia, no tagata te koko mai mo tena tusi. Konei. I te ua mai taku tama mea. E te kolo i tela? Tuatiti katoa. Ia, konei mai Auega mo Nome, mo la tusi. Siliga mea Nome ne ta. Ia tenei, e Nome? Tuatiti. Ia mai. Ia. Ka tuka la ki luga. Ka Ana i akuati. tuka la ki luga. Ka tuka ki luga. Ai, ia. Kuaga. Ia, sorry. Ia, tena ko tele mai ia. E koe tamo. Tela kauli. Tena ko mai nei ia. Katu waka no. Me pese ne secretary. Mo te fele ine. Alo. Metela o, taka metela. Mai ka metela. Peste tula lua minute fase kon. Tele, tele vane. Tena, ne? Ia, tena ko tele mai ia tala mo tena. Tena tusi. Siliga. Ana felo ne kau se vakatau. Ei! Sa teletele i mea tino kae vau teletele i te mea kau tou tamā mea. Mai a katau. Tena, ui, tamā mea. Tena. Ui, ko tama tena vo. Ui, ko te fale. Tala Samuelo. Tala man. Tala. Kunto kunto. Nau pati ka fai? Ko galo tama Papua Niu. Ko galo tama Papua Niu. Ko tina. Ko tau o. Pakaga tau pusi. Nogo tane fansale ko ia. Nogo tane ko ia Amelika. Te, te mea pei. Ia, ei. Saimoni. Ia, tusi a Limoni tena. Ai loa. Tena. Tuko, ne pasene ano. Kite ba me ola fai ko. Ia. Vai ko ke me ka mo. Ia. Tena tusi a lea. Ia lea o te tusi tena. Tele mai moli mai. Siliga. Mai, te laka la. Laka me no sa pelo. Kana ia? Ia, o pati ai kia. Pati o te mata. Ano ko no mata. Ia. Atuli ki tua. Ia, o Temesi tenei, o Temesi. Oe va, ona tuatiti. Tenei te kauli. Seliga. Piki lua ne? E, piki tolu. Malo, malo. Ai, ka tika. Temesi, pesi a leli. Ko kau loa. Tago te palai. Alo. Aue. E sai o lima. Ia, tena te mea pesialeti e tafa atu ki ai. Mea loa tena ia leo. Ka tuku tai katoatoa mai nei mea te tusi o te fenua. Nei lo koi solo mai. Tena ko maua. Apule mo tena. Apa taku ai sako fonu e loi tau. Ai sala taku fonu. E lua kumete saka ka mo ku kai a ka ia peku. E nei tau mai. Tusi a Apule tena. Mea konei au mai mani pula nei lo ma. Ko fonu foki. O konei. Konei. Mai konei. Tuku mai ko. Io. E te fale a la te. Maula te matapulaka, e. Malo, malo. Ia, pule. Ta. Siki vau. E te lo ke hei a vea ki ke lo lau. Ao. Ki uta fua. Tenei ko tua te mea pulaka. Tenei te matapulaka. Ia pule. Tena la te mea taua ne? Te kai ne? O gali la te tu, a ko te kai. Tena fua la te mea taua. Se aoga o tu mai penei kae se gali te kai. Tenei te mea. A uli Centenary fa. Siliva, siliva. Sio. Gali. Kauga lo te kai. Kauga lo te kai. Kai ia. Ka fia taupaku. Tino te fenua ko mai ka to nonono ki. Tusi ne? Ola ne. Usa ki tagata. Ia va. O pei ne o te atu te taua. O ta ko pei fakafili. Pani lo koi solosolo mai. Mea falani tena ko vau. Tai lei foki lo te mea tenei. Falani ne? Taki mai te ka. Mea falani, e na take mai, te ka. Masali tena e. Ia, tu mai, matai na ora ku soa metra. Tu mai. Aumai ona koe, tapusi. Tuatiti. Falani, e lima tuatiti. E fai la tuatiti taua. E ono. E lima. Malo, malo. Malo. Tuti mea. Ia, falani tena. Ke ka tau ela. Solo ka to. Tau matou ela tele. Peta, te tuatiti ne. Peta i. Lei lo. Malo, malo. Fumai ai tena. Siano. Malo, malo. Se fakatau. Ei, lei eilo. Tuatiti ai? Amon. Tenei lo te mea gali, te kuaga ne, te kai ne. Te kuaga, te kuaga te mea ne. Tafa, mea tau manu. Ana, sili aka ki tamane me mate na ua i tua. Ia ko tutu alo nei a tino o te fenua. O nono. Ka uli a tino. Malili, e poko malili ani. Ia, tou stop ia mene. Tapa. Aue. Alo. Tuatiti ne. Malo. Te mea. Mea tapu e. E paupau mo te mea Kelisiano. Ia, te mea takomafi. E na ko. Vau mai. Toga te kai. Ua, a turo pena i luga i te kau. E Paolo. Ia. Tuatiti. Ono tuatiti. Tolu tau. Ina ia? Tuatiti. Ena ia. Alo, alo. Ko tolu tau tolu? Ala e ono tuatiti, e lua i kala. Ko sau a mea e tolu? E lua i kala. Ia mea ona e peti? Polo teni. Fakatuli ko mea sumai ikalaoi. Tena tuatiti. E lua tuatiti, tasi tako ne toto. Malo, malo. Ue. E fakatau te gali o ka. Ia, fia vai tena kava mea. Ia, te mea e pala. Tuatiti. Ia. Tena kau. E lua kala. E maga hoki. Tuatiti tau mai ne. Tau ka pola he lei. Ia, fia vai. La lo ko. Ia. Te tuatiti ala si pepe. Ia, sau, sau. Hao, hao. Te mea upside, e. Puka kala tamata ne? Upside. Abi, go big for me. Teli ga. Aue. Tela, tuatiti ai ko Savitu. O lima e tasi na mea o ne aumai. O lima e tasi na mea o ne aumai. Tuatiti. E lua. Ta, malo upside. E pau eilo. E tolu mea le. Aigo. Tuatiti. E ala e tolu e mea le ki ana. E mea fuki ana ko. Ia, fuku mai. Tuatiti. Ka mo fana le upside ne te loa ne. Tasi lo. Tu fakatasi a. Ko tino ko ivo. Ia, tena ko mai te mea lima. Ai mo mapse. E sio tena. Ia, alo. Lei eilo. E pala. Ne pala. Katele. Te mata. E no ke sa. Tuatiti. Ia i luma na. Ia, Felemeni mo Faletau. Mami, ake kin apa? Au. Let me look. Mommy, I'll get game. Please. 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 Mommy, arms. Ooh, nice duck. Go on. Pulaka. Pulaka. Liki. Ko konei tena nofo vau. Mommy, it's too okay. Too funny. A te tuna e kati nei a mokola. Folo. A te a? A te a? Te polo. Tela ko folo. Ko folo. E kati nei mo konei. Stop it. E teli sa muloa. Ele? Wow. Tou tuatiti? Ia. Te talo e tika tou mau. Ia. Ia. Bibia kami ako. E, nota. Suatuati tena ne maua mai psai. O, mea talu mea ne maua mai psai. Tare ia? Lei. Ko lava? Ko toe mea mai? Seiloa fakamulimuli me. Ia. Seiloa fakamulimuli me, pefea. Ai, tata talo na ki matou ma. Liki. Ko Liki. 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 Se tena. Se tena. Liki, go find the party. Ne? Hui. Liki, go find the party. All right, let's go. Come on. Hey, up. Hola. Okay. I stay. You're what? I stay. Liki? All right, bye-bye.